Siapa tadi, Nek? Jamilah. Jamilah. Berapa umur Nenek? Umur sudah 80. 80. Iya. Tinggal di sini? Tinggal di sini. Sama siapa? Dak lah, kita. Tinggal pindah di sini nih, dia unjuk ke sini nih. Lah parak 4 tahun. 4 tahun. Sama siapa tinggalnya? Dak katik. Dewean. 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 Ya, cuma wong sini baik, kalau ngantar-ngantar makanan, ngantar itu. Jadi Nenek di sini dewean tinggal, dewean. Tiduk dewean. Sehari-hari apo, Nek, gawe, Nek, kito? Dak katik gawe lagi. Katik lagi. Sakit, dah cuma sakit. Dak pacak nak ngambil air lagi. Dak tubuh dak pacak, mulai rezeki. Dak katik dengan tinggal uang dak. Katik lagi, Nek. Katik beduk dak katik lagi. Lain di wong di kampung kak lah nang njuk duit, nang njuk. Cuma men beras fitrah. Tahu kampung-kampung kak ni. Alhamdulillah, Nek, ya. Heeh. Mau kasih aku masih pacak nang kenen lagi. Kalau ngambek banyu mak mana, Nek? Sumur. Ada itu, sumur nah. Situ, Nek, ya. Heeh. Mandi ke sungai. Ini tanah-tanah kita dewek, Nek? Rumah ni. Bukan, numpang. Numpang, ya. Anak, ada anak, Nek? Anak kita. Aku dak ada anak sikok ni lah jando. Masih sikok tu lah, dak sikok kita kan, dak nyari sampah, dia mau jadi si kebun. Dak pacak dia nak nulung tubuh, jangan nak marah, dia lagi dak hidup kan. Anak dia tepi situ, begawe, ada anak sikok dia kan. Kalau itu tadi cucu kan gaji sikit ni. Kita ada tubuh jugo, belaki bemadu. Pergilah tubuh pun bemadu tu. Duit lah, nak bagi duit, dak pacak nak ngenyuk tubuh. Amun dia lagi janda tadi mual. Berarti lah di sini sekitar 4 tahun, Nek, eh? Heeh. 4 tahun. Sebelumnya di mana, Nek? Dulu di Sungai Putat. Sungai Putat. Di Gandus. Gandus. Kalau di Gandus itu ado rumah dewek jugo apo numpang pulo? Katik. Katik. Ada tanah dikit lah jual ke anakku. Asal dari mana, Nek? Wong mano kito ni, wong? Aku kak nyong asli, aku kak Peratang lagi Ulak Kerembau. Kerembau tu di mano? Talang Balai, jadi barisan dusun kami. Ya, Tanjung Raje. Oh. Kami. Lah, aku kak ni belaki ke wong Tanjung Raje. Aku kak ni wong Meniangen, galak buat parang tu. Lah mati lah 10-an. Kalau kecil anak duit tu. Dalam yang tujuh tu. Bini dak galak ngurusi aku, ado dio takut lagi ni. Jadi dio paksa di sini ni. Cak itu, Nek. Ini rumahnyo ukuran berapo, Nek? Rumahnyo kemaren ini. Rumah anak. Rumah anak. Yang bangun siapo ni, yang bangunnyo? Nama anakku. Yang ini Faida. Yang di Teran itu Basirun namenye. Iyo, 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 iyo. Untuk kita adakan bansos hari ini, kita ada penyerahan berupa beras, mie, dan beberapa kecap dan minyak. Itu kita tujukan untuk masyarakat yang seperti apa mungkin? Kalau kita selama ini, kita konsennya untuk memberikan kepada masyarakat yang paling membutuhkan di antara yang membutuhkan. Karena memang kalau kita lihat saat ini di Palembang banyak sekali masyarakat yang membutuhkan, tapi kami lebih konsen berusaha untuk survei ke lapangan kepada masyarakat yang sangat paling membutuhkan. Oke. Berarti terlebih dahulu kita survei dulu. Ya, selalu, kita selalu survei. Jadi tujuannya supaya penerimaan itu benar-benar tepat sasaran. Ini, itu sudah berlangsung sejak kapan? Kalau kita sudah berlangsung dari sejak 2018. 2018. Jadi agenda rutin kita? Jadi agenda rutin, nama programnya program paket bantuan sosial. Dan itu sudah berlangsung 2 tahun ini, alhamdulillah, dari yang kita cuman setiap aksi itu cuman 10 KK, 15 KK, sekarang di 2 tahun ini kita sudah sampai di 100 KK yang kita. Selama berjalan ini mungkin dari kita kan awalnya survei dulu. Iya. Mungkin ada kriteria, mungkin ada, ya, kriteria khusus apa gimana gitu? Jadi kalau untuk kriteria memang kami sedikit, apa ya, unik. Orang-orang mungkin melihat dari rumah batu tidak layak, cuman kalau kami lebih, apa sih, lebih ke dalam lagi untuk